Они все равно приезжают и привозят сюда наших новых партнеров. Предоставить слово главе города Кызыла Оюн Дине Ивановне. Я вспоминаю исток, когда начиналась Тыва Экспо. Все-таки наш местный сегмент был совсем небольшим. За эти годы, благодаря губернаторским проектам Шолбана Валерьевича «Одно село, один продукт», еще другим очень многим инициативам по поддержке местных товаропроизводителей, у нас сегодня есть марка «Сделано в Туве». Выставкой. Желаю всем хороших продаж. А тем Бүгүн 14 чылда асфальт суурда дуңмаларывысты эвилелдеп тургаштың, ол Хомушку Зинаида Зеленсол оларның удуртулгазы-биле Тыва кулчаанны сироп, чыжыргана сиробун, үзүн болбаазырадып эгелээн бис. Ынчангаштың чылдан чылче продукциявыс көвүдеп орар. Ынчангаштың бо болуп турар выставкаларга үргүлчү үспейн киржип турар бис. «Одно село, один продукт». Эмге чок олган өг-бүлениң өг-бүле чайгы үеде болза, бо студент дуңмаларывыс келгештиң, ажылдап алгаштың, дедир чоруур орук акшаларын ажылдап алырлар-дыр биске дузалашкаштың. Кай хире хөй чыжыргана үнүп турар ындыг билежир. Ам сөөлгү эрткен чыл болза, эрткен чыл, мурнунда чылын чогум 1 тонн чедир болбаазырадып каан бис. Эрткен чылын Тывага ниитизи-биле чыжыргана арай чоол үе сүнгенинде ханам чартык тонн хире сиропту болбаазырадып бүдүрген. Бүдүрүлгеңер боду кандыг болуп турар, цех ындыг, консервный цех болуп турар бе азы кандыг? Консервный цех бе азы кандыг? Бисте Ындыг ап турар бе силерниң продукцияны кажан? Бо бистиң бо продукциявыс Барыын-Хемчик кожуунда Кызыл-Мажалык, Ак-Довурактың садыгларында база бо Кызылдың садыгларында. Свет биле телефон зарядкалары бар. Реглемент. Ындыйларга соң. Ана, чедин. Бо үеде монтаж болгаш улустарның станциялары шын алды берип алыр. Силер салып берип турар силер бе? Ийе, салып бээр бис, мында чыып бээр бис, демги гарантиялыг боор. Албан алдар. Кай хире бо улуг турар панель чүге тааржыр? Бир холодильниктиң мощности примерно. Ам каш хүнзедир хүн турар болза эки, азы кандыг. Хүн турар болза эки. А хүн чок болза ажылдавас. 310 ватт, ам хүн эжээр болза 100 ватт шыжал дээр. 100 ватт чүге чедер? Бо энергияны нян чыыра эжээр. Ам малчын кижилер болза, чүнү алза эки, каяа салып аар? Дөрт мында салаарза чок. Хорайда адам бар вообще. А мону салып алгаштың, чүнү көрүп болур? Телевизор көрдүңер, компьютер. Телевизор ажылдаар. Дөрге бичии чедер. Ындыг бе? Кай хире может, чедер? Телевизор. Телевизорга. Телевизорга 100 ватт бо чедер. Мону салып алырга телевизор көрүп болур да, хүнзедир. Хүнзедир да база чону шактырлык. Мо телевизорнуң мощности хамааржыр. Телевизор чээрби ватт болза, круглосуточно көрүп чайын изи хүнде. Ам ноутбук сыгаш орар болза, кино көрүп орар болза кандыгыл? Ана маңа немедир керек боор. Кымдык хелиже бо. Телевизорга бо чайырбас, а но холодильник болза бо угбас. Ам андап шыдайм бар. Силер эккеп турар-дыр шей силер, а тывалар боттары мону бүдүрер бис дээр, ана ол чыып алгаштың бүдүрүлге ажыдып ал дээр, кай хире нарын болдунар бе, болдунмас бе? Нарын, дыка нарын. Өртээ өскертир аарай бээр. Кыдаттарга эккеп турарындан аарай аарай бээр, я. Чүдендигил, чүү керек чүү? Чүден хамааржыр? Бүдүн инфраструктура керек. Полностью поставщиктер, дуу, ында чүүлери, компонентилер база аңган чок. Мону хан бүдүрүп болур. Ам орустар чыггаш бүдүрүп турар дээр ийикпе. Нан иштин ана чагада арын, под заказ кылдыр даштыгын сыра. Даштын боттары кылып. Даштын корпуста даштын этикетказын чыпшыра аарлар. Ам панельдиң бодун бүдүрер кай хире нарын боор деп бодаар силер? Ону мажаан кылып турар, ана ам дыылгы. Туза ёмкий. Чыпшырып каан пластик ышкажыл. Баяйтак бар. Баяйтак мында. Ол сугу сөгү шамның үздүр беш шиналын. Ол эрейин шынарлы санап турган. Ону ам роботтар кылып турар дидиңер бе азы? Роботтар кылып турар. Янар кижилер нян эки кылып салган. Чагда бо база кезек панельдер алдан барызы. Чаңгыс черге Байкал шинеде баргаш алыр. Бүдүн панель база бараага бара. Чогум кырынга куштар олуруптар азы хонуптар, азы ындыг хир, доозун-довурак олуруптар болза. База аштаар бар. Аштаар бар. 700, 310 ватт. Гарантиязы кай хире болчук? Гарантиязы 2 чыл. Бойларын чартык чыл. Бойлар бөдүүннер. Бо чүлер? Бо кожунуң 2 чыл отпашнар экижидер бо. Бичежек ындыг. Бо дээрге телефон зарядкалар. Мындыглар бар. Извините, можно? Хүн бедик турда. Хүн чавызаары. Хүн чем чан хүн да турам болза, чанында турам. Чаарган да турар. Оозун чугу. Чолчуң эм үш катап, чылда дөрт катап солуур. Чайын, күзүн, кыжын, чазын. Дөрт катап. Я. Бо телефонну. Бээр суккаш. USB выходу. Оон мындан хүнге көрзе бар. Зарядка кыптыр. Бо уже напряжение бар. Напряжениезин көрүп болур. 5 вольт көрзе. Чарап кора. Чарап, чарап. Шынап-ла черде түгүл үнүш соос-ла кижи. Байбалза келгеш, айдаар кылып бисти өөрүп тур. Улгам-улгам ужуп барылып бээр. Бистерниң пайдалывысты бо хире чараш чечекке чамдык азы бүдүрүлгелери канчап ыраажы өөрүп турар. Улуг чедирдир. Мээң бо бодалым болза келген айларывыс арты ажылда да ынчалза кижи келгеш бо келген черинге бодунуң бажыңы ышкаш черде чаңгыс-даа акцентизи чок, чаңгыс-даа ховура чок деп турган болза шам деп күзеп тур уже. Черде черде дээш бистиң ога ханчама скамча чуртун черге келишин. Черде онза саксы тудушту, онза ге ынча кайтыр болду. Ынча бажында чеде шапып көңүл сүзер. Нөтер окуп көрүстүр. База катап байыр чедирип келген айларывыска бистиң чедер үгешивиске шуптуларга идең көдүрүп. Чүрү көзүнен беш алып. Шам көөрү чедириштиң шой улзавыш чурук. Дараазында Мөңгүн-Тайга кожуундан ырактан келген ушевер Иргит Арим. Хүндүлүг көрүкчүлер, ам бир ийи-үш турган ады Тыва эки турачы. Хертек Анатолий Анатольевич, үжен онукче. Хөй-ле хөй төрел бөлүктүң боттарының күжү-биле кылдыртып алган номун киржикчи бүрүзүнге сөңнеп турар-дыр бис.